Jisu Kristo ka armyan pa aro aya, kapyo ja pa Pinii mi hempyo kai pa asansa, niimpa lo mo ngunumi yala, silo alo niti miira kapado pa bidu. Silo ngunu John chapter 3 verses 14, 15 nyimi kakasa. So ludo, just as Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up, that everyone who believes may have eternal life in him. Simi Tanii pa kakako ngunumi ludo, ho niitanpa Moses tabu mi jabyo ho lacha tii, hii chuli pa miyu ka o mitir lacha kendo. Niimpa la lukoda, hujalo henje tali, hiimi santer lama nii sango mi bidupa. So niimi pe lupa miido nii lukoda, huna Jisu Kristo mi henje dunii, hii sankan sii nii sango mi pai keno ke la ngunumi lupa miido. So kani kone takasa, ayu America hempu Europa civil war pasula dotola, hiika pasula doyo preacher kone mo, hiika pasuko jaga atii ankele sipai kone hempu Europa aju kula sukupa miila dotii. Hiimi kage lala lutii, niimi ngo ngiika gobang bagla, darii ganda ho chagla dokoda hempu hempyo kenola. Hojalo pa ngo niimi chagla kima, hiila lutii. Ho sipai tala lala, hokoda huna chagla kinonii, hiila lukele, ho preacher lukotii Jisu Kristo siike chagla kinsiinonii la, hiila lutii. Ho sipai adin dintu lala la, ngiimi mo chagla stai yua, niimpa lukoda ngo hempu pap miinii. Hempu ingya miigya niika miyu la lutii. Ho ka preacher lutii, Jisu Kristo chag keno ke niimi. Niimpa lukoda, mo Bible ho hiirapa ki Luke ka 5 ka 32 lutola doke. Huna ingya miigya dunii, hiipa ke ngo kiidi apian to dunii, hiimi chag dupa darii ganda ho, hiila lutii. Ho hiila luang kele, hokoda, hiika pujo ka niika puri niimi hiira we riti rikakat ka jika lo lutii. Hokoda la ka preacher, John ka 3, 14, 15 nyimi riti bitii. Riti biang kele, hiika soldier, hii Bible ho ketola donii la lutii. Bible ho ka ketola donii la preacher lukotii. Ho soldier, sukupa ka mol donii mo khiri lala la, hiira we riti rikakat ka jika lo lutii. Hokoda la ka preacher riti bitii. Riti biang kele mo tadi tadi talala mo ato ato hiira luti lukatii. Luti luka lala la, hokoda ngo Jisu Kristo mi henje dokoda, sankan sii nii sango mi pai keno lo lutii. Preacher, pai keno ke lutii. Hiila luang kele mo kanyi mo hempu hutori tii, hutori la mo hempu hempyo tii, hempyo lala la, egun tapa e dola la mo siitiku. Ho preacher hentii, hokoda mo Pinii mi henje neku, Pinii ko henku neku, Pinii helo tiido, mo Pinii ka dilyan gelo ganda ho chapo tiido la mo hentii. Hiitanpa, silo tara ngunu kiidi apion, huna Pinii ka lunii mi tama pa ingya nyala miigya nyala danii. Hempu kai kai pa duole nyala luo nyala danii. Pap miinyala danii. Miilanja tagisa, silo pap miinii atan siika sipai niitanpa na mo, ato ka pap mi helu lala kula Pinii mi henje nenii. Pinii mi henje sa, ho Luke ka chapter 5 verse 32 ka promise miilanja ka ngunu ka ayo te kam yikino ke, kam yilala lala. Ngunu mi Pinii ka dilyandelo ngunu ka kiidi apion la ka yuli bol ko chag keno ke, ngunu sankan sii nii sango mi pai keno ke. Hopa ngunu sankan sii nii sango mi pai dupa, Pinii ka dilyandelo gana dubo dupa, ngunu miilanja ngunu ka ingya miigya niimi opa sa, Pinii lo lyang ko sa, Pinii lo arwaya do ko sa luli. Silo miilanja mi Pinii lyang kincho, Pinii ka arwaya do kincho. Amen.